Kia orana tātou kātoatoa i te aroa maata o te Atua i roto i teia rā. Te rekareka nei māua nō te tikaanga tei rauka akaou ia tātou kia aravei mei teia te tū, e te tikaanga kia akakite akaou atu kia tātou i tetai tuanga o te tuatua mou a te Atua. Te irinaki au e, kua riro tō te au tuātau i topa ki muri ei akameitakianga nō tō kōtou e nō tō tātou oraanga vaerua, e tō teia rā, mei te reira katoa te tū, ka riro ei kai vaerua, ei akameitaki atu ia tātou i roto i tō tātou pirianga ki tō tātou Atua. I mua ake tātou ka akamata ai, piko mai tō tātou upoko ki raro, ka pure tātou ki te Atua. Tō mātou Metua i te rangi, kua tae akaou mātou ki tetai tuātau nō te eeu tuatua mou naau e te akarongoanga i te reira. Tō Vaerua mārama kia tūramarama mai i tō mātou manako, e kia tauturu ia mātou kia kite i te reira ma te mataora te rekareka, i te arikianga i te aratakianga tō Vaerua. Tā mātou teia i pure e pati nā roto ia koe Iesu. Amen. I roto i tā tātou āpii i teia epetoma i topa ake nei, me kāre te āpii o mua ake i teia, kua kite mai ana tātou e, ko te oraanga i roto i teianei ao, kāre te reira e ka vai ua rāi mei teia te tū tā tātou i kite nei. A tetai tuātau, ka akaoti te Atua i te ara i roto i tō tātou oraanga e pērā katoa i runga i teianei ao. Te oki akaou mai nei a Iesu nō te akakoroanga okotai, ko te tikianga i te aronga tei inangaro atu iaia, te apai ki te kāinga mou tikai tāna i akateateamamao i runga i te rangi nō rātou. E ko te aronga kōpae i te Atua e tāna tuatua mou, ka noo ua rāi rātou ki runga i teianei ao e tae ua atu ki te tuātau e tāmateia ai rātou. Kāre rava okotai tangata e akarukeia mai ki teianei ao e ka ora ai. Pou roa te au tangata ka toe mai, ka akapou katoatoaia rātou e te kakā o tō Iesu okianga mai ki teianei ao. I teia rā, ka ākara tātou e, eaa te vaitata ia tātou ki te openga o teianei ao. Ka ākara tātou ki tetai totou, eaa tā teia totou i akakite mai kia tātou, i te piri vaitata ia tātou, me kāre rā i te mamao ia tātou ki teia rā e oki mai a Iesu ki roto i teianei ao. Ka kite katoa mai tātou i roto i tā tātou āpiianga i teia totou, i teia tuatua mou tei akaariia ki tetai ariki etene, mei tetai 2600 mataiti i topa ake nei. E ka kite katoa tātou e, eaa te basileia te ka aru mai nō te tūtaraanga i teianei ao. Ka kite mai tātou e te au taeake i teia manako mei mua ki muri i roto i te Bibilia. E kua akaari te Atua i te au mea kātoatoa ki tōna au tāvini peroveta. E kua tātā rātou i te reira. Kia tatau mai i tetai īrava. I roto i te Amosa, pene 3 īrava 7, te karanga nei teia īrava, kāre a te Atu ra a Iehova mea e rave, māri rā kia akakite i tāna tuatua ngaro ki tōna ra au tāvini, ki te au peroveta. Nā, te akakite mai nei teia īrava kia tātou e, ko te Atua anake ua tei kite eaa tō mua ia tātou. Kua akaari aia i te reira ki tāna au peroveta. E kua tātā tāna au peroveta i te reira ki raro. Kua pāruru te Atua i teia nō te au uki a muri ake. I teia rā, te akamāmā nei tāua i reira i te angaanga, koia oki ko te māramaanga i teia totou nā roto i te akaarianga e, eaa tei tātāia, kia rauka ia tātou i te kite i te reira. Eaa tei tupu i te 700 anga o te mataiti i topa ake nei? Te oki nei tātou ki te 700 anga mataiti i mua ake a Iesu ka ānauia mai ei i roto i teianei ao. Ka kite mai tātou e, ko Babulonia, kua riro mai aia ei superpower, koia oki e koia te basileia ririnui roa atu i roto i te reira tuātau taito, mei te mataiti 607 BC, mua ake a Iesu ka ānauia mai ei. I akapeea ake teia i tupu ei? Mei te, i mua ake iaia, te vai ra tetai basileia ko Asura, ko te basileia ririnui te reira, ko te superpower te reira. I roto rā i te tuātau i te aratakianga a Nabopolasa e tāna tamaiti ko Nebukanesa, kua rauka ia rāua i te patu e te akatupu i tetai basileia ko Babulonia. Kia riro mai e ko te basileia ririnui roa atu te reira i te reira tuātau. Ko te au patu i koropini me kāre rā i ārai ia Babulonia, koia tikai te reira i te matutu. Koia tikai te reira i te petetue. E ka rauka i te ʻakaʻoro te kariota nā runga i te reira. Nō reira, kāre rava e basileia i manako ana nō tētai tuātau roa ē, kia vāʻi rātou i teia patu, nō te mea kāre e rauka. Nō reira, i roto i te ʻakatereʻanga Nabopolassar ē Nebukanesa, ʻua riro mai a Babulonia ei basileia ririnui. I te mataʻiti 605, ʻua tupu tētai tamakiʻanga i rotopū ia Asura ē Babulonia. Ē, i roto i tō Babulonia ʻaereʻanga ki runga i te ʻanga i Asura, ʻua ʻaere mai a Aiphiti, te nuku vaʻeʻau o Aiphiti, i te tauturu ia Asura. Inā rā, kua ruti a Asura ia Babulonia, ē ko Aiphiti, kua ʻoro. ʻUa ʻakamata te ʻoro ʻoki ki tō rātou ʻoire, tō rātou ʻenua. Teia Aiphiti i raro i konei i te ʻanga, teia Asura i runga i konei. Te arumakiʻanga Babulonia, Nebukanesa, koia tō rātou arataki. Te aratakiʻanga ia rātou, te arumakiʻanga i te au Aiphiti ē tae ʻua atu ki Aiphiti. Inā rā, ʻua nā roto ʻoki rātou i te ʻoire, me kāre, i te basileia ko Iuda. Ko te taime mua te reira i kite ei a Nebukanesa i teia ʻoire ko Ierusalema. ʻĀe, mānea teia ʻoire ko Ierusalema, ʻūmeremere ʻua ʻaia i te mānea o teia hiero i ʻakatūʻia e te ariki ko Solomona. Nā, iāia rā ʻoki e arumaki ra i tō Aiphiti, ʻua tae mai te nuti kiāia ē, ʻua mate tōna pāpā, a Nabopolassar. Nō reira, e rāvenga ē kia riro mai ē koia te ariki te ka āru mai, ʻua ʻakaruke ʻaia i tōna nuku vaʻeʻau, ʻua ʻoro viviki ʻaia, rapurapu ʻaia i te ʻoroʻanga ki Babulonia, kia kore e riro kē te tāoʻanga ki tētai kē. Inā rā, ʻua tuku ʻoki ʻaia i tētai reo iku ki tōna rangatira ē, me ʻoki mai rātou, e tari mai i tētai au ngāti Iuda ei au tuīkaʻa, me kāre rā, ei au aronga tāvini ia Babulonia. Nā, i roto i te rua o te mataʻiti o Nebukanesa, tōna tutaraʻanga i Babulonia, ʻua takarere ʻua ki tō te ao ē, ko te basileia ririnui rava atu rāi teia, ko Babulonia. Ē, i roto i te manako o Nebukanesa, ka tutara ʻua rāi Babulonia, e tuātau, e tuātau ʻua atu. E te ʻorometua, inā, iāia ʻoki i ʻapai mai i teia au tuīkaʻa ʻaere, ē kāre āinei ē ko Daniela tētai i āru mai i te... Nō te aʻa, meitaki nō te point. Ko te tuātau teia i tae ei a Daniela ē tōna au taeake ki Babulonia. ʻUa ʻinangaro rā ʻoki a Nebukanesa kia māʻitiʻia te aronga ka ʻapainaʻia kē, e au aronga, e au māpū, e au aronga kite. Nō reira, ʻua ō a Daniela mā ki roto i teia pupu i te ʻaereʻanga, i ʻapai tuīkaʻaʻia. ʻĀe. Nā, i roto i tōna manako, i tōna ʻinangaro ē kia tutara Babulonia tuātau atu, moe ʻaia i tētai moe i tētai pō. Ko teia moe, te ngāʻi manamanatā, kāre i maʻara ana iāia i tōna araʻanga mai ē, eaʻa teia moe. Wow. Eaʻa i reira tā Nebukanesa i rave? Nā, teia ʻoki tāna i rave i reira. E aronga tētai ē, ko tā rātou ʻangaʻanga teia, e advisors teia nō te ariki, ʻua pati ʻaia, kāpiki i teia au aronga, ʻua karangaʻia rātou ko te aronga pakari. Te au aronga pakari teia o te Karetea, koia ʻoki ko Babulonia. Pati ia rātou kia ʻaere mai, kia ʻakakite ki te ariki ē, eaʻa te moe a te ariki. Nā, tatau mai koe tētai au ʻīrava nō te reira. I roto i te Daniela pene 2 ʻīrava 3, te karanga nei: E kua karanga atu ra te ariki kia rātou, E moe tāku i moe ana, ē kua tūmatetenga tōku vaerua kia kite au i taua moe ana. ʻInangaro ʻoki te ariki ia rātou kia ʻakakite i te reira moe. Kua riro mai te reira ei manamanatā nō te aronga pakari. Teia ʻoki tā rātou i ʻakakite: E te ariki, kāre rava e tangata i roto i teianei ao e rauka i te ʻakakite i te moe a tētai tangata. Ko mātou, nā, ko rātou, ko tā rātou ʻangaʻanga, e ʻakakite i te ʻāiteʻanga o te moe. Kāre e rauka ia rātou te ʻakakite eaʻa tā te ariki i moe. Eaʻa i reira tei tupu mai i reira? ʻĀkara atu ʻoki tāua i reira eaʻa tā te ʻīrava ka ʻakakite mai, te ʻīrava 12. Te karanga nei te ʻīrava 12 ē: Riri ei te ariki, e ʻotoʻoto roa ake ra te riri, ē kua ʻakaue atu ra kia tāʻia te aronga pakari rava rāi i Babulonia. ʻĀe, inā, e ʻaka riri tō te ariki, te kite nei tāua i reira ē, pākau tētai i roto i teia moemoeā tei ʻakatupu i teia ʻaka manamanatā ki te ariki. Ē te mānono nei rāi te ariki ē, kia rauka iāia i te kite eaʻa teia moe, ē eaʻa tōna ʻāiteʻanga. Inā, kua tae i reira te rangatira vaʻeʻau ʻoki, kua tae kia Daniela mā i te ʻakakite, ko rātou tētai ka ō ki roto i teia pupu te ka tāmateʻia, nō te mea kāre ʻoki i rauka te ʻakakite i te moe. Nā, teia tā Daniela i ʻakakite. Me ka tika, ʻoki koe ʻakakite ki te ariki, ʻōronga mai ana tētai tuātau nōku, nō mātou. Ka rauka ia mātou i te ʻakakite atu kiā koe e te ariki ē, eaʻa tāʻau moe i moe ana, ē pērā katoa tōna ʻāiteʻanga. Inā, kua ʻāriki te rangatira, ʻaere te rangatira vaʻeʻau, ʻua ʻakakite ki te ariki, ʻua ʻāriki mai te ariki i reira ē, kia ʻōronga i tētai tuātau nō Daniela. Nā, ʻua ʻaere a Daniela ē tōna au taeake, ʻua pure rātou ki te Atua kia ʻakakite mai ē, eaʻa teia moe. Nā, e sister, e aʻa tōʻou manako, te ʻāpiʻiʻanga kia tātou i konei nō runga i tēia tā Taniera e tōna au taeake i rave? Manako mānea tēnā. E tōku manako ē, noa atu ʻoki ē, e aʻa te au manamanatā tā tātou ka nā roto tātou, mei tā Taniera mā rāi i rave, kua pure rātou. Kia pērā katoa tātou i te raveʻanga i tēia, kia pure rāi tātou ki te Atua, kia tauturu mai i te au manamanatā tā tātou ka nā roto. Meitaki te reira rāi. ʻĀe, nō reira te au taeake, noa atu e aʻa tōʻou manamanatā, e ʻakamanako tātou ē, ko te Atua, e karanga ʻoki te Manihiki ē, kōrereka ake a ia, koia ʻoki i tō tātou manamanatā. E ʻatupaka atu a ia, maʻatamaʻata atu a ia, e ngao atu te Atua i tō tātou manamanatā. Mē rokoʻia koe e te manamanatā, e pati ki te Atua, ka tauturu a ia. Nō te mea kua tauturu a ia iā Taniera e tōna au taeake. ʻĀmene. I te reira pō, kua ʻakaʻari te Atua kiā Taniera i te moe a te ariki e te ʻāiteʻanga. Pōpongi ake, kua ʻaere a Taniera ki mua i te aroaro o te ariki, e kua ʻakakite ki te ariki i te reira moe. Tatau mai koe ē, e aʻa tā Taniera i. Taniera pene 2, ʻīrava 27 e te 28. Tē karanga nei, kua karanga atūra Taniera ki mua i te aroaro o te ariki, nā kō atūra: Taua tuatua ngaro ra tā te ariki i umuumu maira, kāre te aronga pakari, te aronga ʻākara ʻētū, te aronga kite, e te aronga purepure e tika kia ʻakakite ki te ariki. E Atua rā tei runga i te rangi, ko tei ʻakakite mai ia i te au tuatua ngaro, ko tei ʻakakite mai ia ki te ariki ra kiā Nepukanesa, i te ka tupu i te au rā ʻopenga ra. Nā, tē kite maira tāua i roto i te ʻīrava i reira ē, ko tēia moe i kore i rauka iā Nepukanesa i te maʻara, nā te Atua te reira i ʻōronga kiā ia. Inā, ko tēia moe i reira, kāre tākiri e tangata i kite i te reira ē, mei tā Taniera e karanga rāi, kāre e tika ia i tētaʻi tangata kē atu kia ʻuri i tēia moe, kia ʻakakite i tēia moe, māri rā ko te au tāvini ʻua rāi o te Atua. Te au mea a te Atua, nā tōna au tāvini rāi e rave i te reira. E pērā katoa i reira, ko tēia moemoeā e ʻakakite nei a Taniera, nō te au rā ʻopenga te reira. Tāmou tātou i tērā manako, e moe tēia, e totoʻu tēia, nō te au rā ʻopenga. Nā, ka tatau tāua i reira ē, e aʻa tēia moemoeā. I roto i te Taniera pene 2, ʻīrava 31 ki te 33. Tē karanga nei, tē kite ra koe e te ariki, e inā, tētaʻi tiki maʻata. Ko taua tiki maʻata ra, tei tū kē tōna kakā, kua tū maira ia ki mua iā koe, e mea rikarika ʻoki tōna tū. ʻĪrava 32, te upoko o taua tiki nei, e ʻauro meitaki ia. Tōna umauma e ngā rima nōna, e ʻārio ia. Tōna kōpū e ngā ʻūʻā nōna, e veo ia. ʻĪrava 33, ngā vaevae nōna ra, e ʻāuri ia. E ngā tapuae nōna ra, e ʻāuri tētaʻi pae, e karakaraea ʻoki tētaʻi pae. Nā, tē kite maira tātou i reira, ko tēia moemoeā a te ariki, nō reira te ariki i tūmatetenga ai, manamanatā ai, e mea vinivini tēia, e tiki tēia. Ko tēia tiki, tūkēkē te au mētara, tūkēkē te au ʻāuri i runga iā ia i tōna maʻaniʻiaʻanga. Ko tōna upoko, upoko aʻa te reira? E upoko ʻauro. Upoko ʻauro te reira. Ko tōna umauma, e ʻārio. E umauma ʻārio. E ko tōna kōpū e te ʻūʻā, e veo. E veo te reira. E tōna vaevae, e ʻāuri. E ʻāuri. E tōna tapuae, e ʻāuri, kāiro e te one. ʻĀe, kua kāiro, koia ʻoki te ʻāuri, e pērā katoa ki te one. I tēia taime i reira, pāpū iā koe, kia ʻakakite a Taniera i tēia, kua ʻakamea mataora mai te Ariki a Nebukanesa, nō te mea, kua ʻakamea maʻara ʻaia ē, tano ē, kua maʻara ʻaia i te ʻakakiteʻanga a Taniera ē, e ata tāʻau i moe koe. Maʻara i te Ariki i reira, e kua ʻakamea vinivini rāi ʻaia i te ʻakamaʻaraʻanga i te reira moemoeā. E ko au nei, kāre au e ēkōkō ana ē, ʻaka ʻinangaro tikāi tōna kia kite ʻaia ē, e aʻa te ʻāiteʻanga o tēia moemoeā. Ka manako, ko te manako e te ʻinangaro o Nebukanesa koia ʻoki, ko tōna basileia, ka vai ua rāi te reira e tuātau e mutu kore ua atu. ʻĀe, tātou i reira ka ʻakatau ē, e aʻa te ʻāiteʻanga o tēia moemoeā. ʻAkamata tātou ki te upoko ʻauro. Ko tēia upoko ʻauro, ka kite mai tātou ē, ko Babulonia te reira. Tatau mai tō tātou ʻīrava. Taniera pene 2, 37 e te 38: Ko koe, e te Ariki, e Ariki ia nō te au Ariki ia. Kua ʻōronga mai ʻoki te Atua nō te rangi i te basileia nōʻou, te mana, e te ririnui, e te kakā. E te au ngāʻi katoa i noʻoʻia e te tamariki a te tangata nei, te au puaka o te ngāngāʻere, e te au manu o te reva, kua ʻōrongaʻia e ia ki roto i tō rima, e kua ʻakariro ʻaia iā koe ei tūtara ki runga iā rātou katoa. Ko koe taua upoko ʻauro nei. Tōʻou manako i te rongoʻanga a Taniera i te reira ngāʻi? Kāre a Taniera i smile ana, I mean a Nebukanesa i smile ana, kāre i katakata ana ē, koia te ʻauro? Kāre atu ē. Koia te upoko ʻauro. E te karanga nei ʻoki te ʻāiteʻanga i konei ē, Ora kāre kai. ʻĀe, koia tēia tūtara, koia tēia upoko. E kia tau ki te ʻakapapaʻanga o tō tātou tuatua ʻenua, tuatua ʻenua o teianei ao, ka kite mai tātou ē, kua ʻakamata a Babulonia i te tūtara i te mataʻiti 605. E kua ʻakaoti i te mataʻiti 539. Kia ʻoki ʻakaʻou tātou i tērā manako ē, ko te manako o Nebukanesa, Babulonia kia vai e tuātau e tuātau atu. Inā rā ʻoki, kua pākiaʻia tōna upoko e te ʻīrava i muri ake. Nā, tatau mai tātou i te ʻīrava i muri ake. Inā, te ʻīrava 39 i roto i Taniera pene 2: E i muri ake iā koe, e tupu ei tētaʻi basileia kē, e iti ake ia iā koe, e tētaʻi basileia, ko te toru ia, e veo ia, ko te ka tūtara ia ki runga i te ao katoa nei. Nā, te kite mai ra tātou i tēia pāpaki iā Nebukanesa, iāia ka rongo i tēia manako, te karanga nei a Taniera, i muri ake iā koe, e basileia ʻakaʻou tētaʻi ka tū mai. E basileia ʻakaʻou tētaʻi, ko te toru ia. Nā, ko te pāpaki ʻoki tērā, ko tāku i karanga ana au. Pueu rikiriki rava tēia manakonako nō Nebukanesa ē, ka vai ua rāi tōna basileia e tuātau atu. Nā, ʻoki ʻakaʻou tātou ki tēia manako o te totoʻu karangaʻia ko te apocalyptic. E totoʻu ʻeʻeuʻanga tēia. Tēia tūtū totoʻu. E totoʻu tēia ē, ka ʻāriki noa nei, mē kāre tātou e ʻāriki. Ka ʻāriki noa nei, mē kāre tātou e tāʻokotaʻi. Ka tupu rāi ʻaia kia tau ki tā te Atua i ʻakakite. Nā, ko tēia totoʻu ia, tēia totoʻu ia a Taniera. Kāre ā Nebukanesa, kāre ā Babulonia rāvenga e rauka i te pāruru ē, ʻauraka tētaʻi basileia kia nā muri, nā, kia tūtara ʻakaʻou. Kua karanga te totoʻu ē, e basileia ʻakaʻou tētaʻi ka tū mai. E basileia ʻakaʻou atu tētaʻi, ko te toru ia. Inā, ko ʻai i reira tēia basileia i reira te ka tū mai i muri ake iā Babulonia? Ā, ko te basileia tēia e karangaʻia ko te umauma ʻārio. E kia tau ki te ʻaereʻanga o te tuatua ʻenua, ko Mātai Peresia tēia basileia i tū mai, nā Mātai Peresia i titiri, i ʻuri iā Babulonia ki raro, kāre a Babulonia i reira i riro ʻakaʻou ei superpower. I raro ake i te aratakiʻanga a Kuro. Nā Kuro i roto i tāna aratakiʻanga, kua autū tō Mātai e tō Peresia ki runga ake iā Babulonia, i te mataʻiti 539 BC. Inā, tē karanga ra te ʻīrava ē, e Basileia ʻakaʻou tētaʻi, ko te toru ia o te Basileia. Kia tau ki te tuatua ʻenua, ko teia Basileia ko ʻEreni. I raro ake i te aratakiʻanga a Alexander the Great, Aretekanetero Maʻata. I te mataʻiti 331, kua upokotū atu rātou ki runga i tō Mātai e tō Peresia. Inā, Basileia ʻakaʻou tētaʻi, tatau mai tāua i raro. ʻĪrava 40, i roto i te Taniera pene 2. E te ʻā o te Basileia, e riro ia i te māroʻiroʻi mei te ʻāuri ra. E mei te mea e pueʻu rikiriki, e e paruparu te au mea katoa i te ʻāuri. E mei te ʻāuri e ʻakapueʻu rikiriki i te au mea katoa ra, e ʻakapērā tēnā, e ʻakapueʻu rikiriki ia, e e ʻakaparuparu ia. Inā, kia tau ki teia Basileia, kia tau ki te tuatua ʻenua o teianei ao, ko te Basileia i muri ake i a ʻEreni, koia ʻoki ko Roma. ʻĀe, kua ʻakaʻaiteʻia aia ki te ʻāuri, ʻāiteʻanga, ko te Basileia ririnui teia. E ririnui rāi, e ko te Basileia roroa rava atu teia i te tūtaraʻanga i teianei ao. ʻAkamata mei te mataʻiti 168 BC, e tae ua atu i te 476 BC, I mean, AD. ʻAere mai ʻoki i reira, mei tētaʻi 664 mataʻiti te tūtaraʻanga a Roma i teianei ao. E kite mai tātou ē, ko te Basileia ʻoki teia e tūtara ra i teianei ao, i tō Iesu ʻānauʻiaʻanga mai ki roto i teianei ao. Ō teia mate sātauro, nā te Roma ʻoki. Ko tā tātou i teia rā, e electric chair, mē kāre ra e pātia, mē kāre ra i tētaʻi au ʻenua mei a Iran mā rā ē, ka hang te tangata. E ko tā Roma, pātia ki runga i te sātauro, mē kāre ra tāpekapeka ki runga i te sātauro. E pērā katoa, e au vaʻeau Roma ʻoki te au vaʻeau i ʻāviriʻia ai a Iesu, i pākiaʻia ai te upoko o Iesu, e i tākinokinoʻia ai a Iesu. E ko te au naero i pātitiʻia ai te rima o Iesu e tōna ngā vaevae, e naero Roma te reira. E te kōrare i kōʻia ai te kaokao o Iesu, e kōrare Roma katoa te reira. Nō reira, mate a Iesu i te ʻangaʻanga, mē kāre ra i roto i te rima o te Basileia Roma. Basileia, koia tikāi te ririnui ia. Basileia ririnui, e Basileia viʻiviʻi katoa teia. E kāre ō tātou taime, koia ʻoki i te ʻakaari i te ʻakapāpūʻanga tikāi ua o teia au Basileia, tō rātou tūtaraʻanga. Kua ʻakaari mai rā te archaeology, koia ʻoki te aronga kō ʻenua ē, i tētaʻi au ʻakairo ei ʻakatika, ei ʻakapāpū i teia au Basileia, tō rātou tūtaraʻanga. Mei a Kuro ra, e Mātai Peresia, e tātāʻanga tētaʻi tei ʻakaari mai i tō Kuro upokotūʻanga ki runga ake i a Babulonia. Tē vai atura, tē vai atura tētaʻi au ʻakapāpūʻanga kē atu. Inā, ʻaere mai tāua i reira, ki raro tāua i tētaʻi mea, te tapuae ʻāuri e te one. Inā, ʻīrava 41, e nā te reira e ʻakapāpū mai. E mei tāʻau i kite ra i ngā tapuae e te au maikao, e karakaraea potera tētaʻi pae, e ʻāuri ʻoki tētaʻi pae, e veveteʻia taua Basileia, ka vai rāi rā te māroʻiroʻi ʻāuri ki roto. Mei tāʻau ʻoki i kite ra i te ʻāuri i ʻiro katoaʻia ki te karakaraea nane ra. Tē kite mai nei tāua i roto i teia ʻīrava i reira ē, ko teia Basileia Roma ka ngaʻangaʻā aia. Nē? Kāre aia e vai ʻokotaʻi ua. E tuātau tētaʻi i muri ake, koia ʻoki ka ngaʻangaʻā aia. E mei teia, tē karanga ra ʻoki ē, tē vai ra tētaʻi au Basileia ka tupu mei roto mai iāia, e au mea ririnui tētaʻi, e e au mea ʻāpikepike tētaʻi. I roto i te ʻīrava 42. Mei te aʻa te tū i reira, mei te aʻa te tū o te, inā, ka kite ʻoki tāua i roto i konei ē, e aʻa te ʻāiteʻanga o teia ngaʻangaʻā, ngaʻangaʻā te Basileia Roma. Inā, i roto i te ʻīrava 42 i te Taniera pene 2, tē karanga nei ē, mei ngā maikao vaevae ra, e ʻāuri tētaʻi pae, e karakaraea tētaʻi pae, koia katoa taua Basileia nei, e riro i te māroʻiroʻi tētaʻi pae, e ngaʻangaʻā tētaʻi pae. Inā, ka tatau tātou, e 10 ō tātou maikao vaevae. Nē, 10. 10 matikuku vaevae, maikao vaevae. Ko teia 10, e 10 ia kōpū i tupu mai mei roto mai i teia ngaʻangaʻāʻanga o Roma. Tē vai ra tō rātou au ingoa taʻito. Inā rā, e au ingoa ʻōu tō rātou i teia tuātau, e mea karanga ra ē, e au Basileia ririnui tētaʻi. E ko teia au Basileia e 10, e au kōpū i te ʻakamataʻanga, e kua ʻaere mai rātou, kua riro mai e au Basileia māroʻiroʻi. E ʻitu basileia e riro mai, e au basileia māroʻiroʻi, e tokotoru, kua viviki rātou i te pou. Viviki rātou i te tākoreʻia e te mate, mate kātoatoa. ʻĀre i roto i te tamakiʻanga tākore ravaʻia rātou. Kua toe mai e ʻitu, ko tēia au basileia i reira, nā rātou i ʻakamata mai, mē kāre, i ʻakatango mai i tēia tuʻanga ʻenua e karangaʻia ko Europa. Nē, tēia mei a Paratāne, a Tiāmani, a Varāni, Spain, Switzerland, Portugal, e te vai atu. E, ko tētaʻi pākau tāku i ʻūmere au ē, i ʻakakiteʻia e te totoʻu, ē kua tupu rāi, e te tārere nei rāi te tangata ki tēia totoʻu. I roto i te ʻīrava 43. ʻInā koe i te tatau mai? ʻĪrava 43: E mei tāʻau ʻoki i kite i te ʻāuri ē kua ʻirokia ki te karakaraea nane, e riro rātou ki te ʻiro pū ʻua ki te ʻuānga o te tangata nei, kāre rā rātou e piri ki tētaʻi e ki tētaʻi. Mei te ʻāuri nei, kāre e ʻiro ki te karakaraea. Ā, ko tēia ʻoki te totoʻuʻia nei, kāre rava a Europa e ʻokotaʻi. Mei a Marike rā e karangaʻia ē ko te United States of America, e ʻinangaro ana tētaʻi au arataki o Europa ē, kia tāʻokotaʻiʻia Europa kia riro mai ē, e United States, koia ʻoki, kia ʻaere mai ē ʻokotaʻi basileia, ko Europa. Kāre rā, te karanga nei te totoʻu ē, kāre rātou e piri. ʻĀe, kāre rātou e ʻiro. ʻĀre e rauka i te kāʻiro te ʻāuri e te one. Tāmata koe, noa atu ē, e aʻa te tū o tāʻau kāʻiroʻanga, mē ka tuku koe ki roto te blender, mē ka tuku koe ki roto te pākau tāvai simeni, kāre rava e rāvenga e ʻiro ai te ʻāuri ki te one. Te karanga nei te totoʻu ē, mei koia katoa tēia au basileia i ngaʻangaʻā mai mei roto mai ia Roma. ʻUa tīmata ana tētaʻi aronga mei a Napoleon, ʻua tīmata ana Charles the Fifth, ʻua tīmata ana a Louis, ʻua tīmata ana Kaiser Wilhelm, tīmata ana a Hitler. Kāre rā e ʻiro. E te kite nei tātou ē, e tīmata nei rāi a Europa ē kia ʻokotaʻi rātou i tēia tuātau, e rauka mai ai tētaʻi moni nā rātou i karangaʻia ko te euro. ʻO te euro, ʻo tā rātou moni ʻokotaʻi tēia e ʻakapuʻapinga ana i roto i te au basileia i Europe. Nā rā, kua kite tātou ē ʻua ngaʻā rāi te pupu, nō te mea ʻua kiritiʻia Paratāne, e kua tau meitaki ki tā te Pīpīria, tā te totoʻu ʻakakiteʻanga ē, kāre rava e rāvenga e ʻiro ai te basileia. Tētaʻi pae, ei rāvenga ē kia piri, kia ʻokotaʻi te basileia, ʻua ʻakaipoipo rātou i tētaʻi au basileia kē, tētaʻi au ariki o tētaʻi au basileia, kāre rāi i ʻangaʻanga. ʻEaʻa i reira, e te ʻorometua, i reira te ʻāiteʻanga o tēia totoʻu i reira ki a tātou i roto i tēia rā? Meitaki. ʻOki tātou, ʻakatau tātou i reira i tēia tiki, mei te ūpoko, te umauma, te tuʻanga o te tiki ā, te kōpū e te ʻūʻā, te vaevae, e tae roa ki raro i te mangamanga vaevae. Te kite mai ra tātou ē, e au ʻakapapaʻanga tēia e ʻakakite nei te Atua ki a Nebukanesa, nō te au basileia te ka tūtara i teianei ao, ʻakamata mai ki a Babulonia e tae roa mai ki te tuātau, koia ʻoki, ia Europa i tēia rā. ʻO te manako i roto i konei e kite nei tātou, kāre rava e basileia i teianei ao e rauka i te tūtara e tuātau, e tuātau atu. Mei te mea atu ra, i roto i tāku ʻakatau, mei te mea atu ra, ʻo tēia au basileia i tū mai, ʻua ʻakatika te Atua ia rātou e tū mai, nō te mea ʻua kite te Atua ē, e au mea meitaki tētaʻi ka rauka mai mei roto ia rātou, nō tōna ʻakakoroʻanga ʻea. Mea mua ko Babulonia. ʻUa ʻakatika aia ia Babulonia kia upoko tū, nō te mea ʻua ʻakapuʻapinga ʻoki aia ia Babulonia ei pāpā i tōna ʻiti tangata ia Iseraela, nō te taringa turi, nō te ʻakamori i te au ʻītoro, e te ʻaʻati i tāna au ture e tāna au ʻakaueʻanga. E ʻua ʻakakite takere rāi a Ieremia ē, ka ʻapaina tuīkaʻaʻia rātou mei te mea kāre rātou e ʻāriu mai. Nō reira ko Babulonia, ko ia te rākau tā te Atua i ʻakapuʻapinga nō te pāpāʻanga i tōna ʻiti tangata ia Iseraela. Medai e Peresia. ʻUa ʻakatika te Atua ia Medai e Peresia kia tū mai nō te mea nā rātou ʻoki i ʻakaʻoki ia Iseraela ki te ʻenua taputoʻuʻia. Nā rātou i ʻakaʻoki ia Iseraela ki te kāinga, i ʻakatupu i te anoano o te Atua, koia ʻoki ʻo te patu ʻakaʻou ia Ierusalema e te ʻiero i vāvāʻiʻia e Babulonia. ʻApēʻea reira ʻEreni i reira? Nā, ko ʻEreni, ʻua ʻōronga mai a ʻEreni i tētaʻi reo mānea, kua karangaʻia ko te reo ia o te reira tuātau, the international language o teianei ao te reira tuātau, koia ʻoki e Greek, e ʻEreni. ʻO te reo mānea te reira i rauka mai nō te tātāʻanga i te Koreromotu ʻŌu. ʻApēʻea a Roma i reira? E basileia kino, basileia ririnui rāi, e kino rāi ʻoki. Tētaʻi au meitaki tā Roma i rave, ʻo te maʻaniʻanga i te au mataara i roto i tōna basileia. Te ʻaereʻanga mai a Paulo, viviki te ʻevangelia i te ʻaereʻanga, nō te mea ʻua oti te au mataara i te maʻaniʻia. Nā, kite mai nei rā tātou ē, kāre rava e basileia i teianei ao e tau kia tūtara e tuātau, e tuātau atu. Amen. ʻInā, e te ʻorometua, e aʻa atu i reira tētaʻi kia kite tātou ʻea, kia kite ʻoki tātou i tētaʻi tuatua ē nō runga i tēia totoʻu nei? Meitaki, ʻaere tātou ka tatau i reira te toenga i reira ʻoki te moemoeā, e tatau te ʻakakite, ka kite tātou i reira e aʻa te toenga o tēia moe. Tatau mai, ka kite mai tātou ē, e toka tētaʻi i topa mai mei runga mai i te rangi. I roto i te Daniela pene 2, 34 e te 35. Te ʻākara ʻua ra koe e kokotiʻia maira tētaʻi toka kāre rā e rima, tei tūtuki maira ki runga i ngā vaevae ʻāuri e te karakaraea i taua tiki ra, e pūeʻu rikiriki roa akera. Pueʻu rikiriki katoa atu ra te ʻāuri, te karakaraea, te veo, te ʻārio, e te ʻauro, e riro atu ra mei te ota i te au ngāʻi pāpā sītona ʻakau. Pueʻu kē atu ra i te matangi, e kāre atu ra ō rātou e vairanga i kitea, e riro atu ra te toka i tūtuki i taua tiki ra, ei maunga maʻata, e kapi roa ake ra te ao katoa nei. Nā, tē kite mai ra tātou i reira i konei ē, e toka teia tei topa mai mei runga i te rangi. Eaʻa te, no, eaʻa tei tupu i reira, tē ʻakatau tātou ē, tei ʻea te ngāʻi i ū ki runga i te tiki. Teia toka nei. Tē ʻakapērā te ʻīrava, ʻua ū, ʻua tūtuki ki runga i te tapuae, ki runga i ngā tapuae. Ū ki runga i reira, pueʻu tākiri teia tiki. E pueʻu riki. Riro mai ei eaʻa? Ei maunga maʻata. Ei maunga maʻata. Tē kite mai ra tātou ē, kia tau ki te ʻaereʻanga o teia moemoeā ē, ʻua topa mai te toka i muri ake i te tuātau i tūtara ai teia basileia. Tūtuki a ia ki runga i te basileia toe, koia ʻoki, ia Europa, te mangamanga vaevae, pueʻu tākiri atu te reira tiki. Inā e mea puʻapinga rāi i reira ē, kia kite tātou eaʻa tikāi te ʻāiteʻanga o teia toka, ēa. ʻĀe, e tano ai. Nā, ʻakatau mai tāua i reira, eaʻa tā te ʻīrava i ʻakakite mai, ʻīrava 44, ko tā Taniera i ʻakakite mai i roto i te totoʻu. Karanga nei ē, e i te au rā o taua au ariki ra, e ʻakatupu ei te Atua nō te rangi i tētaʻi basileia, tē kā kore rava e ʻakakoreʻia e tuātau ʻua atu. Kāre ʻoki taua basileia ra e riro i ētaʻi kē, e riro nā te reira e ʻakapueʻu rikiriki e ʻakapou i taua au basileia katoa ra, e ka vai rāi te reira e tuātau ʻua atu. Nā tē kite mai ra tātou i reira ē, ko teia toka, ko Iesu teia, ko te ʻokiʻanga mai teia o Iesu nō te ʻakamataʻanga i tōna basileia i teianei ao. E ko teia tikāi te basileia tē ka vai e tuātau, e tuātau ʻua atu. Kāre basileia o teianei ao kē atu. Māri rā ko tō Iesu. ʻĀmene, ʻāmene. Inā eaʻa i reira, eaʻa te tumu tātou i reira ka ʻirinaki ai ē, ka tupu rāi teia e ʻakakitekiteʻia mai nei kia tātou? Ko te manako maʻata o teia totoʻu, e kite nei tātou, tē ʻinangaro ʻua ra, tē manako ʻua ra Nepukanesa ē, nōna te basileia tē ka tūtara i teianei ao e vai e tuātau ʻua atu, ā. ʻĀe. Tē karanga nei i reira te totoʻu i reira ē, kāre ē nōna te basileia tē ka tūtara ʻua atu rāi. Tē ʻakakite nei te Atua kia Nepukanesa, kāre nōʻou te basileia tē ka tūtara e tuātau ʻua atu. Kāre katoa tētaʻi ʻua atu rāi basileia i te ao nei e tūtara e tuātau ʻua atu. Nōku te basileia tē ka tūtara e mutu kore ʻua atu. ʻAkapēʻea tātou e kite ai ē, e pāpū ai ē ka tupu te reira? Teia te tumu. Ko te tuʻanga mua o teia totoʻu, kua tupu te reira. ʻĀe. Mei te mea i reira ē, kua tupu te tuʻanga mua o teia totoʻu, e tano ai ē, ka tupu katoa te tuʻanga ʻōpenga, te rua o te tuʻanga o teia totoʻu. Inā, tē ui nei i reira te uiʻanga. Mei te mea ʻoki rā ē, ko te toka, ko te basileia teia o te Atua, āʻea i reira teia e ʻakatupuʻia ai? Mē ʻoki mai a Iesu ki teianei ao. Ko te ʻakamataʻanga teia o tā Iesu ʻangaʻanga i te ʻakatupuʻanga i tōna basileia. Mē ʻoki mai Iesu ki teianei ao, pou roa te au aronga ʻara. Te au aronga kātoatoa kāre i ʻāriki iāia, ka tāmate kātoatoaʻia, ka taʻiripoti kātoatoaʻia. Ko te aronga tapu rā, ka ʻapainaʻia rātou ki te rangi. E ka noʻo rātou ki reira, kia tau i te ʻApokarupo pene 20, ā tētaʻi rā ka ʻākara tātou i te tumu manako, ka noʻo rātou ki te rangi nō te 1000 mataʻiti. I te ʻōpenga o te 1000 mataʻiti, ka ʻoki mai rātou ki raro nei e te ʻōire i karangaʻia i roto i te ʻApokarupo pene 21 ē, ko te Ierusalema ʻŌu. I reira te Atua e tākore ai i te ʻara, i reira a ia e anga ʻakaʻōu ai i teianei ao. Ko te taime te reira e riro ai ko tāna tūtaraʻanga i teianei ao, ka vai e tuātau e mutu kore ʻua atu. ʻĀmene. Nā, eaʻa i reira te piri vaitata ia tātou ki te reira tuātau, e ʻakatupu ei te Atua i tōna basileia, ē mē kāre ki te ʻoki ruaʻanga mai o Iesu? Meitaki, uiʻanga meitaki tēnā. Ko te ʻakakoroʻanga ʻoki o teia ʻāpiʻi, te kiteʻanga tātou nā roto i teia totoʻu ē, eaʻa te vaitata ia tātou ki teia tuātau. Nā, tatau mai tātou, kua tatau tātou i teia ʻīrava, te karanga nei ʻoki teia ʻīrava ē, e i te au rā o taua au ariki ra. Tēʻea ariki teia? Ko te ariki teia o Europa. Ko te tuātau teia o te basileia o Europa. I roto i te rā, o te au rā o taua au ariki ra, e ʻakatupu ei te Atua nō te rangi i tētai basileia, te ka kore rava e ʻakakoreʻia, e tuātau ua atu. E ʻākara tātou, e te au taeake. Kāre te totoʻu e karanga mai nei, kia oti rava a Europa i te tūtara, ei reira e ʻaere mai ei. Karanga ra, i te tuātau ē te vai ra rāi teia au ariki, te noʻo ra rāi teia au basileia. Pēnei ka karanga tātou, ʻakapēʻea a Marike mā? Kua kite tātou ia Marike ē, tōna tupuʻanga mai, e au tangata rāi tētai nō roto i te reira basileia. E au natives, e au ʻInitia tō roto i reira. Ko te au papaʻā nō Europa, ko rātou tei ʻaere atu ki Marike, ē nā rātou i ʻapai ia Marike ki te tūranga e noʻo nei a Marike i roto i teia rā. Nō reira, i roto i te tuātau e vai nei teia au mangamanga vaevae, te tuātau o Europa, ei reira a Iesu e ʻoki mai ei. Mē ʻākara tātou i reira, ʻākara tātou i tētai manako ʻoki nō runga i teia au basileia, ʻakakitekiteʻia mai ana te ka tūtara. Kua riro rātou ei au ʻakairo i runga i te mataara. I te reo papaʻā, road markers. Koia ʻoki, e au ʻakairo te ʻakakite mai kia tātou ē, te neke nei tātou ki teia ngāʻi, e vaitata atu nei tātou, taʻi māka konei, ka rua, ka toru, teia te basileia o te Atua. Māka mua ko Babulonia. Kua ʻaere mai a Babulonia ē kua ngaro atu. ʻAere mai te rua o te ʻakairo, te māka, koia ʻoki, ko Medai Peresia. Nō reira te ʻaere nei tātou mei Babulonia, ki te rua o te māka, ko Medai Peresia. ʻAere mai a Medai Peresia, ko ʻai? Ko ʻEreni, teia a ʻEreni. Te ʻaere nei rāi tātou, kua ngaro atu a ʻEreni, kua pāti mai tātou i te reira māka, ʻaere nei tātou ki te māka, ʻā o te māka, koia ʻoki ko Roma. E tērā atu i te rima tātou o te māka, koia ʻoki ko Europa. E te karanga nei te tuatua a te Atua i konei ē, i roto i te tuātau i reira o teia māka, o teia ʻakairo ē, ko Europa teia e noʻo nei, e vai nei i roto i teianei ao, ei reira a Iesu e ʻoki mai ei ki teianei ao. Te kite nei i reira tātou i reira ē, kāre e mamao ana te tuātau toe, nē. Europa, ʻokiʻanga mai o Iesu, te ʻōpenga o teianei ao. Any day. ʻĀiteʻanga i roto i tāku kimi atuʻanga, any day. Tētai ua atu rāi tuātau, tētai ua atu rāi mataʻiti mei teia tuātau, kua ʻoki mai a Iesu ki roto i teianei ao. Nā, pēnei ka karanga tātou ē, mē ʻoki mai ʻoki a Iesu, kāre ʻoki e noʻo ki teianei ao, ka ʻaere ki runga i te rangi, ko te ʻakamataʻanga te reira. Nē, ko te ʻakamataʻanga te reira o tā Iesu ʻakatupuʻanga i tōna basileia. Teia ʻoki te mea mua, tākoreʻanga i te au aronga kāre i ʻakarongo iāia, ē te rua, ʻapai i te aronga ʻakarongo ki runga i te rangi. Ā te au tuātau ki mua, ka ʻoki mai tātou, ka ʻakakīkī tātou i te au kōvā, te au gaps, i roto i tā tātou e ʻāpiʻi nei. Kite mai tātou i reira ē, e mea kē atu tētai ka tupu i roto i te tuātau o te 1000 mataʻiti i teianei ao. Nā, i muri ake i te reira i reira, koia ʻoki ko te ʻakaʻokiʻanga te Atua i teianei ao ki tōna tūranga mua. Te tūranga i te kapuaʻanga, te tuātau ia e noʻo ei tātou ma te ʻau, ē te noʻo ei i roto i te oraʻanga tuatua tika, e tuātau e mutu kore ua atu. E te au taeake, te kite maira tātou i reira ē, ko te parāni teia a te Atua nō teianei ao. Tā teia totoʻu teia e ʻakakite mai nei. Te toʻu mai nei kia tātou i te parāni a te Atua. Kua toʻu ʻoki a Daniela i te ʻakapapaʻanga o te au basileia, e tae ua atu ki te taeʻanga mai o Iesu ki roto i teianei ao. Inā, eaʻa i reira te tū o Nebukanesa, i te otiʻanga ʻoki ia Daniela i te ʻakakite i te ʻāiteʻanga o tāna moe, ē, i te ʻakakiteʻanga i te ʻāiteʻanga o tāna moe? Nā. Eaʻa tōna tū? Ka tatau tāua i roto i te ʻīrava 46, i te ʻīrava 47. Te karanga nei te 46 e te 47 i roto i Daniela pene 2, tīpapa iora Nebukanesa ki raro te mata, ʻakamori atura ia Daniela, kua tuatua maira te ariki kia Daniela, nākō maira, Koia tika rāi, e Atua tō kōtou Atua nō te au atua nei, e te atu nō te au ariki nei, e te ʻakakite ʻoki i te tuatua ngaro, i tika ai ia koe kia ʻakakite mai i teianei tuatua ngaro. Nā, mei roto i te ʻīrava tāku e kite atu ra au, e ʻakarongo nei au, te kite atu nei au ē kua ʻāriki a Nebukanesa i te au ʻakakitekiteʻanga o teia moe. Amen. ʻĀiteʻanga ʻoki i reira, kua ʻāriki te Atua i teia parāni, mē kāre rā, i teia a te Atua e ʻakakite nei te ka tupu ki roto i teianei ao, ʻakamata kiāia, e tae ua atu te tuātau e ʻoki mai ei Iesu ki roto i teianei ao. Nā, ka manako ua tātou i reira ko teia, e ariki ʻētene teia. Kāre aia e kite ia Iehova. Inārā, kua ʻakaʻāri aia, kua ʻāʻaki aia i roto i tāna tuatuaʻanga ē, e Atua kite, e Atua ririnui, E Atua marama te Atua i te akakite i te au mea ngaro. No reira, kua akangateitei aia i te Atua oki o Daniela, e tona au taeake. E kua ariki aia i te au mea muna i akaari ia mai kiaia, no te au mea te ka tupu ki mua. Akapeea ra oki tatou i reira? Mei te mea kua ariki teia ariki etene i teia akakitekiteanga no teia moe e teia parani, akapeea tatou? Papu iaku e, ko te maataanga ia tatou e kite nei i te porokaramu, kua akarongo ana tatou ia Iesu. Kua kite tatou ia Iesu. E akamori ana tatou ia Iesu. E tuatua ana tatou i tona ingoa. Me te ariki ainei tatou kia tau ki tei akakitekite ia mai, te au mea i akakitekite ia mai, i akarongo ei a Nebukanesa e kua ariki. Te ariki ainei tatou i teia a te Bibilia e akaari mai kia tatou, i te apinga te ka tupu ki mua ia tatou? Kua tae mai tatou, kua vaitata roa tatou ki te tuanga openga o teia moemoea, me kare o teia totou. E kare e roa ia atu na, kua oki mai a Iesu ki roto i teianei ao. Me akara meitaki tatou i te akapapaanga, e te au taeake, ka kite tatou e, kua piri rava tatou, vaitata rava tatou ki te tuatau e oki mai ei a Iesu ki roto i teianei ao. E mea tau ia tatou kia rekareka tatou. Mea tau ia tatou kia mataora tatou, e kia akameitaki tatou i te Atua, no te mea, ko te arataki ou te ka tu mai no te tutaraanga i teianei ao, kare ko tetai tangata no teianei ao. Kare ko tetai basileia no teianei ao. No reira, mei te mea e te taumaro nei te ao nei, te au superpowers o te tuatau, a Marike, a Tinito, a Rutia, e ko ai te basileia te ka aru mai i te tutaraanga, i te tutara i teianei ao, i te akatere i teianei ao, teia te pauanga, ko te Atua te ka aru mai. No Iesu te basileia te ka aru mai i te tutaraanga i to tatou ao. Ko te akakoroanga o tana tutaraanga, ka akaoki aia i te turanga o teianei ao ki te tuatau tikai i kapua ia mai ei, i anga ia mai ei. Ko te mekameka o teianei ao ka akaoki akaou ia mai te reira. E ko tatou ko te tangata, ka akaoki katoa ia tatou ki to tatou turanga i anga ia mai ei tatou. Te tutu manea o te Atua i ngaro, i apai ke ia e te ara, i akapararai ia e te ara, ka akaoki meitaki ia mai te reira e Iesu me akaou aia i teianei ao. Amen. No reira, tatou katoatoa e te au taeake, kia rauka ia tatou i te iki ia Iesu. Kia rauka ia tatou i te akatika ia Iesu kia tutara ki roto i to tatou oraanga. Kia riro ake e koia to tatou pu, e koia to tatou akatere, mei te mea e kare tatou i iki ake iaia. Ko te tumu, e aka inangaro ki to Iesu kia riro e koia tetai i roto i to tatou oraanga. Inangaro a Iesu e koia tetai ka piri mai kia tatou i roto i te paranianga tatou i to tatou oraanga. Na, teia te parani a Iesu i oora mai kia tatou i mua i to tatou aroaro, koia oki, te oki mai nei aia, ka tiki i te aronga tei inangaro iaia. Kare ainei tatou e inangaro i reira, e te au taeake, kia o tatou ki roto i te reira pupu te ka aere ki te basileia o te Atua? No reira oki a Iesu i mate rava mai ei. Kare i akara i tona mamae. Kare i akara eaa te tumatetenga te ka tae kiaia. Kua akara mai ra aia i to tatou ruti, i to tatou ngere, i to tatou tumatetenga, i iki rava ai aia e kia na roto aia i te reira, kia rauka tetai turanga ora mutu kore no tatou, e koia ake ka apai i te reira mate, te mate i karanga ia e, no te aronga kare e ariki ia Iesu, e mate mutu kore. Na te Atua tatou e akameitaki mai, na te Atua tatou e akamaroiroi mai i roto i to tatou oraanga Kerititiano, e to tatou tere e tere nei ki te rangi, tere nei ki tona basileia. A teia epetoma ki mua, ka aere ta tatou apii ka aru mai i teia. I roto i teia ra, kua tou mai te totou kia tatou i te vaitata ia tatou ki te tuatau e oki mai ei Iesu ki teianei ao. Ko ta tatou apii ka aru mai, ka aere tatou ka akara e, eaa i reira, ia tatou e noo nei i te tuatau i roto i Europa, me ka noo matapo ua tatou e, kare tatou i kite, kare a tatou akairo i kite e, te vaitata atu nei tatou. Ka akara tatou e, eaa te au akairo ta Iesu i akakite mai kia tatou te ka tupu. Na te reira e akapapu mai kia tatou e, kua vaitata rava tatou. Tei te ngutupa rava tatou. Kua takai mai Iesu ki roto i teianei ao, no te apaianga ia tatou ki tona basileia. Ka pure tatou ki te Atua. To matou Metua, kia tika ia koe, kia akarapurapu i te akatupu i toou anoano. Toou basileia kia tae mai. No te mea, kua roi matou i teia ao, te ara, te maki, te mate, te au mea tu kaui katoatoa ki to matou oraanga ta matou e kite nei. Te rekareka atu nei matou e, ko koe te ka aru mai i te tutaraanga i teianei ao, e ka akaoki akaou ia te au mea katoatoa i ruti i te ara, i apai ke ia e te ara, i te turanga i te tuatau o te kapuaanga. Te tapapa atu nei matou i te reira ra, e toou okianga mai. Akamaroiroi mai, akameitaki ia matou, auraka matou kia ngere i teia meitaki. Kua pure matou ma te pati na roto ia koe Iesu to matou Atua. Amen.